Litakgalhwan, sabores. Kgalhwanan, lo saborea o lo prueba si es o no sabroso. Saksi, dulce. Kgama, sabroso. Skgokgo, salado. Xkuta, agrio. Lhkuku, garroso. Skgeja, simple, ni dulce ni salado. Lhkaka es picoso. Kgalhwanama pinila xa chawila, saboreando el mole de guajolote. Kgama xwati wakax, está sabroso el tamal de res. Ni kgama wati wakax, el tamal de res no es sabroso. Saksi chuchut, agua dulce. Skgokgo tawa, comida salada. Limonax xkuta, el limón agrio. Skgeja kgela, atole simple.